Akut mi Dhø Cøl, mi pwöny ki Dhø Cøl, wu madh yan. Wu madh ya wu bënn, ki kajji di wu bënn, na bëëd wun a bän. Wa ca cagani ki pwöny mi dicyäng tin. Cyäng møg-a döng-a dhi bënn, wa cøg-a yi twöjji tyel gwed ábïkyel. Men ba pwönyi ki rang, men ba pwönyi ki rang, kipe tyel gwed árum yïëy ki dïd, de wa ying-a yi töj. O töj en a kääl kwøbb-a rang. Ba gïj mø døøj kinni wun bënn, wu ji møg-a pëdh wun, árumø ki köbbø kì yï wun kinni wu dwaddi dïdø ki dhøg. Ba gïj mø døøj kinni møg-a kwøbbu ceth. Ba gen ópädhi kajji gen. Ba gen ópädhi kajji gen. Wu ba madh yï wøn bënn, ka köbbi ya kì wu ba madh yï wøn, ya wøng-a yan ki Bol Tøng-a. Wu ba yï wø göög ki gwøg men, wu ba dhanhø ákyel, ni mi ka köbbi wë. Pwöny mi dhøg, ni mi kany-a ngäny wa en kinni waj, ka waj gen a lwöb, ka lwöb dhanhø me dwøng, me ba ngan dwøng a lwöb. Gïn ni gïn-a yï gøn lwöb en, ji nyi dïdø ki dhøg ki bang gøn. Kipe da nying jammì møg-a ókømmi en kì yij lwöb, da nying myër møg-a ólïng, da jammì møg-a göög, ki jammì møg-a göög anan. Dicyäng wø kadø yi twöj tyel gwed ábïryew, ama ábïkyel árum, waj møg-a yïg ki kän wa, ki waj møg-a waj alïngi wa dicyäng, a yïg ki di pwönyø. Mi pwöny mi dicyäng mi dhøg Cøl, waj møgani ge kääl yan kì yij wäny. Wäny men-a gwed yi Luk. Wun døj ni ka gwed yi Luk. Wø rang-a yi wäny menani, keløg wäny menani nud yï thyew yieb. Wäny Luk gwed 9, wø cäg rang kì kwan 57, gïti 62. Bene møgani, gen a nenni kenyi bënn. Keløg nying ge ba nen kì døøj, ya ca yïg ki cïj kinni wäny kwërø nud kì yij Google, ka cuggi kïdhi wïn mi ka yï ka be käl kömi gøn. Keløg bong wäny menani di kì yï. Di keløg nud, døøj kinni wäny menani yieb yïn. Kipe dicyäng wa twöjji tyel gwed ábïryew. Waj møgani, ba me köbbø yi ji ángwen, ji ángwen. Waj møgani, kwøb møgani, me köbbø yi ji ángwen. De, kì tyel mal. Dwäy de wa en, dwäy ni cwøl-a Adwøng, Adwøng, Adwøng. A, da, wa, ø, ngä, Adwøng. Kwan cyäng, ya cäg ki bënn ød gwed men kì kwan cyäng ádi, ya cäg ki bënn kì kwan cyäng 2, ki tïbi cyäng 2, ki Opele tïbi cyäng 22. Ki bor. Ki bor. Men ba bor. Ca ki ba wøng-a bor. Pwönyø ki rang. Pwönyø ki rang. Cägani. Ka jalø megø Yëso köbbe e ócädhø kì yöö kinni. Ka jal megø Yëso köbbe e ócädhø kì yöö kinni: Ya ólukí kì bangí kì yethi käjja okedhø yi yïn. Okedhø yi yïn. Aköbbi yi Yëso kinni: Ogwøg da bur mø yethi gen nyi budø yi gen. O winy da wudi gen. O winy da wudi gen. De nyar dhanhø yie bong keny ywöm wïje. Keny ywöm wïje. Ka jal megø köbbi yi Yëso kinni: Lukí kì bangá. Lukí kì bangá. De jaleni ákööbø kinni: Wuö, wiya kedha be kony wiya møt. Ka köbbi Yëso kinni: Wiy ji athøø kony gen tyëng thøø mø gen. De men-a yïn kedh ka yï pwöny wön mi pödhi Jwøk. Ka jalø megø okööbø kinni: Ya oluki kì bangí, Wuö. De wiya kedha be mäth waddi wøn møt. Ka köbbi yi Yëso kinni: Ngan cïbi cinge ri kwer, ka nyi lidha ngäjje ba kiew. Ki podhi Jwøk. Døg wa kal köngø. Ka yï ran tyel ki yan. Ka jal megø Yëso köbbe e ócädhø kì yöö kinni, ya ólukø kì bangí, kì yedhi käjja kedhi yi yïn. Aköbbi yi Yëso kinni, ógwøg da burø me yedhi gen nyi budø yi gen. O winy da udi gen. De nyar dhanhø yie bøng keny ywöm wïje. Ka jal megø köbbi yi Yëso kinni, lugø kì banga, de jaleni akööb kinni, wuö, wiya kedha be konyi wiya møti. Ka köbbi yi Yëso kinni, wiy ji athøø kony gen tyëng thøø mø gen. De men-a yïn kedh ka yï pwöny wun døj mi podhi Jwøk. Ka jal megø oköbø kinni, ya oluki kì bangí wuö. De wiya kedha be mädhi waddi wan mødi. Ka köbbi Yëso kinni, ngan cïbi cinge ri kwer ka nyi lidha ngäjje ba kïu ki podhi Jwøk. Men bene møgø ni tø kelgen. Bene wac møg di cyäng en. Wa köög kenni wa källi gwed møg-a ba tyel gwed abïryew møg-a rep ka kyel. Orumen, wa kedhø men akyel. Keløg yï onen, tyel gwed abïryew yod wa keny-a keny. Møg-a ba twöj. Ka tyel gwed abïryew oyod wa kenyni, keny ngø kenyni kì gwed møgø ni. Nen kenyni, o keløg wänyi yï, nen yij wänyi menani. Tyel gwed møg-a ba abïryew møg-a ba rep. Møg-a ba twöj ka kyel. Ka jal megø, ka ba tyel gwed aryew ba rep ka kyel. Ka jal ba tyel gwed adäg. Megø ba tyel gwed angwen. Yëso ba tyel gwed angwen. Köbbe ba tyel gwed abij. Ócädhø ba kwany kal mi. Ka köö a kì kwany kal mi, kwany kal men bene kal, kwany kal mi. Ba cägi gwed. Ó, ócädhø. Ócädhø ba tyel gwed adi? Ócädhø. Ó. Ki ca. Ki ya. Ki ha. Ki dha. Ki o. Ócädhø. Ó. Ó. Kì kenyi ni ócädhø ba tyel gwed adi? Tyel gwed abïkyel. Ócädhø. E ócädhø. E ba mi töj, ócädhø, en a ba kwøb. Ócädhø. Ócädhø ba tyel gwed abïkyel. Tyel gwed abïryew yebwa. Ki yöö. Ki, ba tyel gwed aryew. Ka, ki, e. Yöö, ba tyel gwed adäg. Kinni, ba tyel gwed abij. Ya oluko. Ya oluki, ba tyel gwed abij thyew. Bangí, ba tyel gwed angwen. Ki, yedhi ba tyel gwed angwen thyew. Ya, ki e, ki dha, ki a. Ba tyel gwed angwen. Käj ba tyel gwed angwen thyew. Ka, ki a, ki ja, tyel aryew. Wa ya ba gwed men ba tyel gwed abïryew, yi kenyi ni. Okedhi. Okedhi ba tyel gwed adi? O, ka, e, tha, a. Okedhi. Ba tyel gwed adi? Tyel gwed abïj. I, ba tyel gwed aryew. Yïn, ba tyel gwed adäg. Aköbbi. Aköbbi. Aköbbi bene kenyi ni ale tyel gwed abïryew. Ale din? Abïryew, aköbbi. Bene kenyi ni tyel gwed ngø? Tyel gwed abïryew wenen. A, ki ka, ki o, ki ba tyel aryew, ki e tyel aryew. Tyel gwed abïryew, aköbbi. I Yëso, aköbbi i Yëso kini. Kini. Ogwøg. Ba tyel gwed abïkyel. Da bur ma yedhi gen. Bur ba tyel gwed adi? Tyel gwed abïj. Ma, mø gen, yethi gen. Mø ba tyel gwed aryew. Yethi gen, yethi, ba tyel gwed angwen. Angwen thyew. Gen, ba tyel gwed adäg. Tyel gwed adäg. Nyi, ba tyel gwed aryew. Nyi bud e gen. Bud, bud ba tyel gwed adi? Tyel gwed angwen thyew. Ba, ki u, tyel aryew, ki da, bud. E, ba tyel gwed aryew, gen, ba tyel gwed adäg. Winy, kenyi ni. Owiny. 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 Winy, ba tyel gwed adi? Winy. Pathi ge ngeny, ka kobo ken winy, ge ngeny. Winy, ba tyel gwed adäg, nene yi ba tyel gwed angwen. De ba wa, ki a, ki nya, winy, nya. Winy. Owiny, da, tyel gwed aryew. Udi, udi, di, di. Udi gen. Udi, udi, ba tyel gwed angwen. Gen akobo ba tyel gwed adi? Adäg. De, nyar. De, ba tyel gwed aryew. Nyar, ba tyel gwed adi? Tyel gwed angwen. Nya, ki a, tyel aryew, ki ra. Nyar dhanhø. Dhanhø ba tyel gwed adi? Dhanhø ba tyel gwed adi? Tyel gwed adi? Dha, ki a, ki na, ki o, dhanhø. Agöggi di? Tyel gwed, dhanhø ba tyel gwed adi? Tyel gwed angwen. Dhanhø, nyar dhanhø. Nyar dhanhø. Yie. Ya, ki i, ki e. Yie. Ba tyel gwed adäg. Bong. Bong. Keny. Keny. Keny, ba tyel gwed adi? Keny, tyel gwed adäg. Ka, ki e, ki nya. Keny yuume. Keny yuume. Yuume ba tyel gwed adi? Tyel gwed abïkyel. Wïje ba tyel gwed adi? Tyel gwed angwen. Ka jal-a. Megø. Kobe. Megø ba tyel gwed angwen thyew. Kobe ba tyel gwed abïj. E Yesu, Yesu ba tyel gwed angwen. Kini, tyel gwed abïj. Luki, tyel gwed angwen thyew. Ki banga, banga, ba tyel gwed angwen. Nga, nene ba abïj de ba tyel gwed angwen. Banga. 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 De, tyel gwed aryew. Jalani, jalani. Ba, jalani, tyel gwed adi ngø? Abïkyel. Aba twöjji keny ni. Døj kinni o yï rum, a yï rang. A yï ci kwän. Yeah. Tyëng-a. Tyel gwed abïryew, keri akeny. Tyëng thøø. Bale tyëng thøø ba tyel gwed adi? Ta, ki ya, ki e, ki nga, agöggi angwen, ki tha, agöggi abïj, thøø, o, tyel aryew. En agöggi di, meni ba tyel gwed adi? Tyëng thøø, ba tyel gwed adi? Tyel gwed abïryew. Tyëng thøø. Tyëng. Kölli dwa gwer ke tyëng. Ba tyëng thøø. Ba tyel gwed abïryew. Mø gen. Mø ba tyel gwed aryew, gen ba tyel gwed adäg. De men-a, de men-a yïn. De ba tyel gwed aryew, men-a, men-a yïn. Tyel gwed abïryew yøb wa. Wa yod ka ya yøw. Aköbbi. Aköbbi. Yëso ba tyel gwed aryew. Tyëng thøø. Tyëng thøø. Tyel gwed abïryew ki ket. Wuon døj. Døj. Wuon døj ba tyel gwed adi? Tyel gwed abïkyel. Pwönyi. Pwönyi ba tyel gwed abïj. Pwönyi wuon døj mi pödhi. Pödhi. Pödhi ba tyel gwed angwen. Jwøk ba tyel gwed angwen. Tyel gwed abïryew keny keny. Wiy, yi kenyini, tyel gwed abïryew ba käjj-a yøw keny. De wiy, wa kän-a wöggi kenyini, ki møg-a ba mø kwøb. Møg-a nuti keny-a tïni. Yi kenyini, wa kän-a wöggi ki nying mø da. Nying. Yëso. Yëso ba nying. Ya. Ki. Yi. Mene. Wïj gøn da cwiny-a yøw. Ki. Sa. Yëso. Wu. Ken. Yëso ba nying. Onen. Onen. Wa kääl-a nying wäg. Yëso. Gwed gwer ki mene ngø? Mene nged adder. Ama ba nying. Yëso. Yëso nyi gwed ni. Ba nying. En a keny ngø? En a ying keny. Ya keny kedi? En en. Ya keny kedi? En en. Nying møgø ni gïn en keny kedi, ba nying. En a cï köbbi, aköbbi men ngø? Jal. Ka jal-a megø, Yëso köbbe. Wa köbbe, köbbe nying. Nying ma akyel yi keny. Yöö. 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 Nying. E ócadhø kì yöö, kì yöö, mene ni ba yöö ba nying. Yöö. Cadhø yöö, mene yöö anan. Ya óluk kì bang, bang kì yedhi käjj-a okedhø yïn. Aköbbi Yëso. Yëso kedi keny, ba nying atin, wa köög kinni Yëso ba gwed tyel di keny ni, okwan wa. Wa kääl-a nying wäg. Ogwøg. Ogwøg, yala. Ogwøg ba ákyel. Ogwøg. Ogwøg. O, ogwøg. Ogwøg. Ba nying ley. Kedi. Bur. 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 Ba nying keny-a nyi budø yi ngø? Yi ogwøg kenyni, keny-a nyi cwøl-a bur. Ød gen møgani bur yi gen. Ba bur. Yi kenyni, bur ba ngø? Ba nying. Ød. Ma bur ma yethi gen nyi budø yi gen. Ød. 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 Wu. Onen. Ød. Wud. Wud, ka köög ki wud. Ki ød. Wu. Wu. Ødi. Nying. Wudi gen. Wudi gen. Da wudi gen. De nyar dhanhø ye bong keny ywöm wije. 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 Yi. Wij. En a ba ngø? En a ba wij. Wij. De na nama kööb ka beri køn, a kööb kinni wije. Ayøl en, en e kööb, en ngan-a kööb. Kømmi wiji køn. E mene ni, ba mene mi, en e kööb. Men bøgøn, ka wij. Wa nudi i nying, ka jal megø köbbi Yëso kinni, luki kì banga, de jalani aköbø kinni, wuö, wiy ya kedha be kuny wiya mødi. Wiya. Wiya. Wi. Amen. Wi. Ka kø kinni wiya. Wi, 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 wiya. Yi. Wiya. Amen. Ba mi ngan-a kööb. Wiya. Wiya. Wan wu kali nying wøk. Wiy ji. Wiya mødi ka köbbi Yëso kinni, wiy ji, ji athøø kunyi gen tyëng-a thøø møgen. De men-a yïn, de men-a yïn, kadhi ka yï pwönyø wöni døj mi pödhi Jwøk. Jwøk ba nying. Jwøk. Jwøk. Jwøk ba nying. Nying kedi ya keny ngø? Kwer. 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 Kwer ba nying, en a nyi pur. So, nying en, nying kenyni, møg-a kälø ge ba abïryew. Ayøl, Yëso, yöö, ogwøg, bur, wud, wïj, kwer, wïy, Jwøk. Wa kedhwa be møgø ni gwed gen nying, ge cigg-a raajan, oyadø ke gwed møg. Møg-a ba, e kenyni, ya. Men ni kwøbbe ba kinni ya okodi ngø? Ya olug. Ya olug kì bangí, kì yethi käjj-a kedhø yi yïn. Käjj-a okedhø yi yïn. Okedhø yi yïn. Ya olug. Ya o, la. U. Ga. E. Olug. Kì bangi. Kì bangi. Kì. Kì. Ba, bangi. Kì bangi. Ya, en a kööb. Ngan a kööb kì ya, ya olug. Kì kenyi ni, ama ba gïn-a kïdhi be gwøg. Be ne kööb kinni, ya olug. Ya olug. Kì keny. Kwadø wa kan kinni ma kedi, gen. Kì yïn. Ya. Kì yïn. Kì gen. Kedi. Wøn. Ya olug kì bangi. Mene ni ba gïj-a ákyel. Ya kidwa ya ikwøb. En a kööb, ya olug kì bangi. Ya olug kì bangi. Wiy ya yïn lunywa kïdhi kwøb, nuti ni, de men-a yïn, de men-a rangi, ge rangi kyel, men-a yïn. De men-a yïn. De men-a yïn. De men-a yïn. Agwed yïn, gwed gen. Mø nyi gwed, nyi gwed gen, gwed gen pa nyi wany. De men-a yïn. Kipe keny-a göggi ma nok, ya ca døg, ya ca, ya gwed, ya ca ëj. Aha, kedi ba kinni ka, yï, ka yï, ka yï pwöny. Pwöny. Ka yï pwöny. Ka yï pwöny. Pwönyi. Pwönyi. Menani ba ngan-a mi ngan-a köbb. Ka yï pwönyi. Wöni. Wön ngø? Wön døj. Wön. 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 Døj. Wön døj. Wön døj. Men. Wön døj. Tyel gwed abïkyel. Kolo yï dwa ko kinni døj. Men ba døj kedi gøn. Døj. Døj. En en. Yï dwa ko kinni døj. Døj. Men ba døj, o men ba døj. Døj, døj. Arum. Agwed yïn. Wa kedhø men akyel. Kony gen. Yï dwa ko kinni kony gen. Kony, kony. Kony ngø? Kony gen. Kony gen. Kony gen. Wiy ya gøl, kony gen tyel kal. Kony gen tyel kal. Kony gen tyel kal. Ka wun path óthøøl. Kì kenyani, ka wun, ka wun path óthøøl. Kony gen. Kony gen. Yï dwa köbb kinni kony, kony gen. Menani ba ji me okömmi. Kony gen. Men-a köbb-a kì wiy ji thøø, kony gen, tyëng thøø mø gen. Wa døg kene mø kedi kene. Wiy ya kedha be mäth. Be mäth. Waddi wan. Be mäth. Be mäth. Be ma, ma, mäth, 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 ha, mäth ti. Wad, wa, ge ngeny. Wa, waddi. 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 Wan. En, Ayøla, en a köbb, de be, be mädhi, waddi wan. En a köbb, wan. Wu ba møg. Wan a tyam. Wan a bï. Wan a døng. Wan a gwøgi. Wan. Wan gen. Wan. Møg-a okölwa keny, Ayøla kedi ba wiy ya kedha. Wiy ya kedha. Wiy ya kedha. Wiy ya kedha. Wiy ya kedha bøla. Wiy. Wiy. Tyel gwed adi? Tyel gwed aryøw. Walà adäg. Aryøw. Adäg. Aryøw. Adäg. Adäg. Wiy. Wiy. Wiy ya kedha. Wiy ya kedha. Wiy, men ba wiy. O winy atini, winy. Winy atin, winy. Winy. Angø awili? Ba na wiy, winy. Ka kïdhi na, agöggi ba winy. De ka be bong na kì yï køn, ábe ba wiy. Wiy mene ábï tyel ábï kenyi kì yï kwøb atini. Ba ji møg-a ngø? En en. Wiy ya kedha. Wiy ya kedha. Wiy ya kedha. Wiy ya kedha ya keny. Wiy ya kedha be kuny. Wiya mødi. Jal ákyel. Ka jal mego oköbbi kinni, ya ólugø kì bangí, de wiy, kedi wiy. Yïj ya ko wiy ya ranga. Wiy møgø ni gwed a piny. Wiy ya kedha. Wiy gïni gwøg, wiy gïni, wiy gïni, wiy. Wiy ógwøg yan. Wiy. Men en en. Wiy en en. Winy. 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 Nya. Winy. Men ba winy, men ba wiy. Ywöme. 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 Meneni ba mi ngan a kømmi yïn, ni mi ka köög kinni wiye, meye, wije. Yï kømmi ngø? Ba ngan meg a kømmi yïn. Wije. Ka kööbe kinni ywöme, kedi wije, wije, wije. Wije, wije. Ngäjje. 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 Ngä, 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 men ba nyani, ka cie gwij gøni, en gø ka ba ngä. Ngäjje. Ba kwøb, ngä, ngäjje. Kì ja. Olunyi be ngø. Ngäjje. Tyel gwed adi. Tyel gwed adi. Ngäjje ba tyel gwed adi. Ngäjje. Ngäjje lugge. En a köbbi kenyini. Ka áköbbi Yëso kinni, ngan-a cïbe cinge ri kwerø ka nyi lidhe ngäjje. Ngäjje en, kiri men. Cinge. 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 Ngä. Cinge. Cinge. Ang'wen. Ang'wen cinge en. Ngan-a buri ca cubbi kinni, angø cinge? Angø cing mal Jwøk? Cinge. Ngan cinge. Ngan cinge, ngan cïbe cinge ri kwerø ka nyi lidha ngäjje. Ngäjje. Kiri da yi kenyini. De nyar dhanhø yie. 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 Døøj kinni gwed, gwed piny. Yie. Yie. Alidin, meneni, köbbi yin, ki ber, ngan-a köbbe kømma gïjø megø, wije, yume, ngäjje, cinge. Yï kømma gïjø megø. Ka yodi kì yï kwøb ceth. Ca yodi kinni kømma ngø? Cinge. Cinge døøj. Cinge døøj ki gwøg. Cinge døøj ki gwed. Men-a cinge døøj ki gwed. Cinge døøj ki gwøg. Cinge døøj ki møn. Cinge døøj ki thøl. Cinge døøj ki käd. Cinge. Nget nyi bëëd cing døøj. Cinge døøj. Nget cing døøj. Cing. Nget cing døøj. Mødi, mødi. Wa lunyi wa bënn men ba mi, men-a kööb kì yï, a kømmi ri gøn. Wiya. Wi, wi, yi, wi, wiya, wiya. Alidin, wiya. Yangana ko, wiya. Wiya. Nying gøn ki dhø Cøl. Cwøl-a yien Jwøk. Wiya, wiya, wiya. Amen. En nyudh ngar kene, ngan kome, wadøg ke, me oyud wa kedi ya keny ngø? Mene de amen. Ki waje tini, kara ngwen, wa kelo kom gøn. Luk ki banga, banga, ba, banga, bang, bang, banga, banga. En, banga, banga, en ngan kok, luk ki banga. Wuö, wiya kedha be kunyi wiya mødi. Anan, a wiy jalani, jalani. Møg-a gwed yin, ayud yin, e møgani, wa kedhwa mi ngø? Mene jalani. Jala ani. Men a gwed ya en. Ki gwed møg-a wør wa. Jalani, ani. Lek. Møgani ge rang akyel. Bangeni. Jalani. Møgani, genyi ceth akyel ceth. Ka beri nudi ki gwede ki ba akyel. Rangi na ani. Tuma ba, jalani. Bangeni. Gwøngani. Lugo ki banga de jalani. Jalani. De jalani. De jalani. Aköbø kinni, wuö, wiya kedha be kunyi wiya mødi. Mødi. Gwed mødi. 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 Men-a wum-a áköbbi wa kinni, ya gwed ya kinni. Kinni. Wa áköbbi wa til gwed abij. Ka døg yi cani kwøb til gwed abij. Wa rumeni, o wa yit kì cäng gwøg adäg, o wa kedhwa yi møg-a kyel, kì pa wan wu pödhi bøle ki rang, de dwaddi cïj kinni, keløg yïddi a WhatsApp, or WhatsApp mi yan, o yin, yï kïdhi a akut mi WhatsApp, o yï ólïngi kenyani, ki gïn møg-a nyi luny ke be kal kömi møgani, e ge ca luny ki rang, møg-a ánywag wa kì kenyani, ge nyi døg wa ki, ge nyi kïdhi a yi WhatsApp ge ba cwag. Ge nyi kïdhi a yi WhatsApp ge ba cwag, o ge nyi kïdhi a yi WhatsApp thyew ge ba gwed. O dicäng, møgani, ge ólunyi ki cïb thyew, ge ba gwed kì men ba pej menani. Bene gïn-a áköbba yin, de wiy medh rømmi jwøk ki døj mi gøn. O kwöm, o kwäy kì ri. Dø car wu ba math, wu ba pwøj, yan ki bøl tanga, idwa wu köbbi kenni wu ba pwøjø kì yï wøn. Kipe ba dyër, møg-a yïëy yï wun, kinni bene gïn-a gwøg yï wun. Gïth jwøk obëëd ki wun, YouTube thyew, pwöny men ni nuti YouTube, kipe keløg odhäl ki yïëbø kì yï, yï ca cuggi YouTube mi wu ba gwed ba, wun yïëy kipe läg wë Yëso. Wun yïëy kipe läg wë Yëso kì YouTube, pwöny men ni nyi pwönya kì Facebook kenyini, nuti kì YouTube, ca cuggi ki nen YouTube ki keløg yïda television men-a dwøng, walà yïda telephone, obëëd nuti kì telephone mi, yï nyi dø kel kömi gøn, ci ka kïdhi wïn mi kì YouTube ca yodi yin kenyini. Ba gïn me bëëd gø teg kinni da kwøbbi tyëny, men-a gwøgwa kì wänyi kwër, da, but men ba miya thyew, olunywa ki gwøg, men ni kwøbbi kinni pödhi jwøk, pödhi jwøk, cwølle ba lägi jwøk. Kipe läg ka kwøbbi kì lägi jwøk, läg gene yede ngø, läg ka kwøbbi kì läg, läg yede rädh. Läg yede rädh. O lägi jwøk. Pädhi pödhi jwøk. Ba lägi jwøk. Kipe bene keny-a di jyäg mi køn. Kenyini ka bene yï rang kì wäny kwër. Keny-a ba gwed kinni pödhi jwøk. Ki dhø cøl men-a dyër kwøbbi kinni ba läg, lägi jwøk. Døj.